Akharen manušen. No davaj, bahtale, t'aven bahtale, Romale, keren teilen, keren teilen. Si ma cikuca divano, kasavo romano, čačo, Devlesa. Te čini bi me buđeni so. Może. Si va so. So, aj. Me čini, si va, teilen, teilen keren, Romale. Ale koda? Widać. To chodź bliżej, żeby nie było widać. Tu jest. Skandalu to jest. Aj so si? Koło. Konik. Aj so si, kaj? Miedzi klemna. Na šukar. Na šukar. Ja ci nie. Zaprosin e manušen. No zaprosin, zaprosin, teilen, Romale, teilen keren. Zaprosiv tume, Romale, pagavo paja pa bari, pa bari pa. Cali, uważaj. Aj so, o Christian. O Christian, no so ma šuta mi kac. Pharo pa barimo, čačimo. No dosta, t'aven bahtale, Romale, dav tume. Sieben. Dobrze, dav tume Devlesa, lašo aj pača aj devleski, Romale. Zurales aj te phenav tumenge, naj mange mišto. Aj či ta pača, aj phenav e pravda devleski, so ašundem pe mogã, jakaj ašundem. Avav pa buči, šavale, e Mačekoski, aj kadaj buči so sas les aj si les. Sa mi so, e Bačkoski. Bačko. O Bačko, t'avel bahtalo o rom o Bačko. T'avel bahtalo o rom o phuro, o Pomaranč, šavale, aj o Gotki, aj vi kodola džene kaj sas koče, kaj čidisajle. Aj vorbinas, aj anenas džene, kaj save, kaj. Ačarav ke mišto, mišto, do či hal ma briga, či hal ma briga so si tume holja, so si tume čingara, aj anda soste tumenge, ke e povodo sar me dikhav si, avilas e dela e Bačkoski. Numa me dikh, anda kodo dav anglal, na del konik pe peste, kado konik te na holjavol, anda kodo kamav t'avel pača maškar tumende. Ke san mange drago, žido jekh, sam vi hanamiča tumenca. Aj či kamav te kerdjol pe skandalo, aj te kerdjol pe marimos maškar tumende. Phenav t'avel bahtalo. Vorbin maj zorno. Phenav t'avel bahtalo vi amaro Jezik anda Wrocław. O Del te džučil les, te cole sa leski familia. Kamav te phenav tumenge, Romale, ke vi vo ačarel peski dela, te kerdja pe o Maček varesoski buči. Čoves vi vo astelelis ande vorba. Numa akana kamav tumenge te phenav, do tu maj dela si, ale či po neve laju pe kadaj manušes. Njamo san. Našti kade te diskriminin anda kadaj buči, anda lovengi dela. Tu če zgučima, Bačko, me ta videta tu mandi kači. Tu če zgučima, Bačko. Tu če trin kurke phendan ke keres tu Mačekosa, aj če lašo san, aj ke ačares les, aj kuzino san, aj zalatvinen e sprava duj žene, aj keren t'avel mišto, či keren krzywda jekh jekheske. T'aven bahtale, Roma. No ale pa trin kurke avestar tu aj phenes ke kon phenda ke tu kames pača e Mačekosa. Tu phendan ke kames pača. Aj pa trin kurke pušes tu ke hohade e rom ke phendine ke kames pača te keres. No me či ačarav akana korko, tu hohaves, Bačko. Ke tu phendan korko, dikh po internet, a desto demnes po internet, šaj phenes. Šaj phenes ke kames pača, do maj usi sa. Aj akana našti kadaj mange ke grav internet. Naj ove, džaka barvale, ame čore sam, ame. Či mange, Romale, ove mange manda, dikhen mange barvale. Anda kodo mangav tu, Bačko, pečisavo kadale romesa, e Mačekosa. Den duma leste, lašaren tumare buča, vakeren, den duma. Keren kadusa kaj phendan. Na maj vazden e romen, na maj vazden ternimaten, aj te keren čingara, holja maškar tumende, ke kado khanikas či hal mišto. Ame sam manuš pa stalone, me sim anda kelderara, ale dukhal ma anda Maček so keren lesa, na przykład. Keras čingara, te keren 20-e beršengi buči marhimaski, aj pilen lesa, aj halen lesa. Aj akana e marhimaski dela ni peresi. Našti ačaren tume pala 20-e beršen te vazden kasave divano. Ke tume san vorta de kaj devleski pala kado. Ne tume san maj cira, maj lokes, spokojnie, tume na ciro, na keren. Ke kado či anel khanikaske po mištimos. Phenav kado, o Del te džučil tume, aj te del tume lašo gindo. Džan, anklen maškaral. So me anklav jako pi karta. Tume lašaren maj mišto, ma istu karta, anklen lenge t'avel pača maškar amari ciganeria, aj te na aven bire bura, konik kade te mudaren pe, te keren e ternimata šamane. Bararen tumare ternen le Devleske aj romenge aj manušenge, t'avel pača, te akana akharen pe te han, te pen, te mulatin, te den pe pačiv. A na vazdas jekh jekhes pe amende, jekh jekhes pe avreste. Adžes te na pe pale tume te holjavon pala kado internet, aj te cipin, so keren kado naj pe kačešče. Naj pe kačešče, ke naj pača. E pravda, pušen kata Bačko, vaj dikhen o interneto, so phendas, trunku ke. Ke vo pečil pe peske verosa, peske kuzinosa, lašarel pe, phendas. Ke spóźnisajlo ke krisa. No, ke vi vo či, aj phendas kado divano, ke vi vo maj bučene sas zgodni pe apelacja. No adžes, šavale, t'aven bahtale. Naj e dela niezawisno sądu w Śląsku, ke naj tu pravo, to była isto. Si pravo. Proszę bardzo, kana avela apelacja, zgłosisa, ame avas aj keras kethane, tumen tam diktan, ale keras pe pača. Te na keren čorimos, aj te na sikavel varekon kon si maj rom, jekh jekhes astaras, jekh jekhes te mudaras aj te šinas. Na. Maček si rom lašo, pačivalo, drago stogo, vi tu, nano Pomaranč, rom lašo, drago sto so san, džanav de nervi cira, okej, Gotki, džanes ma maj mišto vi tu, ame sam rom pačake aj kamas te keras kado. Numa mangas tumendar cira reakcja maj lokes, te avel karing kado rom o Maček, aj vi tu, Maček, vi tu te zgłosis tu, pale pala kado phenas kaj čo vero, zalatvin tume, keren tume, keren o termino, aj keras e apelacja, aj o Del te svencol tume. Zor, baht, sastimos tradav tuke, nano Pomaranč, aj sa lovara kaj si. E Morešti, e Fardešti, aj sogodi nacja lovarengi t'aven bahtale, aj vi kelderara t'aven bahtale. Sogodi. O Del te džučil tume sa, zor, baht, sastimos tradav tumenge, sogodženge. A mukav tume ande pača Devleski.